پلیں چاروکاں، شہزاد نور ءِ پرمہریں سلام۔ شما چارگا ات توجیل نظرآباد ءِ یوٹیوب چینل ءَ۔ لبزانکی مراگش ءَ گوں ما ہمراہداری کنت بلوچی زبان ءِ نامداریں شاعر ءُ لبزانت واجہ مقبول مبارک۔ بیائے مرچی واجہ مقبول مبارک ءَ شعر ءِ بابت ءَ جست کنیں۔ شعر چی یے؟ یا شعر ماں چاگرد ءِ سرا چوں اثر دور دنت یا چوں اثر دور دات کنت؟ بیائے چاریں باریں واجہ مقبول مبارک اے بابت ءَ چے گوشیت۔ دنیائی شغل ءُ مشغول ءِ سبب ءَ ہما وس ءُ ہاٹیگ کہ واب کپاں، شعر آہاں ٹوہینیت ءُ پاد کنت۔ مئے کسانی ءِ ہما زگر ءُ پاکیں باہنداں کہ آ پولنگیں مطلب ءُ حاجتانی داگا چہ پلگار اتنت، زگر اتنت، آہاں پدا نوک ءُ تازہ کنت۔ دنیائی سرپر ءُ تچ ءُ تاک ذہنا سساہا ودینیت، تجربہ ءَ گیش کنت، بلے دل گیمریت۔ وہدے کہ گریبی ءِ گزران ءِ ہاترا یا امیری ءُ ازگاری ءِ اگدہ ءُ بستار ءِ واستا کسے کہ جہد کنگا بہ بیت، تہ دنیا ءِ چاریں نیمگا وتواہی ءُ خودگرزی گندگ بیت، آ وھدا انسان سک جنجال بیت کہ ہچ چشیں علاج مہ بیت۔ پہ گریبی جہتا درمان ءُ دارو ءُ زیم ءُ پہ امیری جہتا تریاک ءِ کارا بدنت پہ دل ءِ وش کنگ ءُ تازہ کنگا۔ اے بودشت اللہ تعالی شعر ءِ باتنا است ءُ ابدمان کتگ۔ آ مارا مارگانی محسوس کنگ ءِ ہلک ءُ دمگاں چہ کشیت۔ مئے زیک ءُ باندات ءِ جاوراں استیں وھد ءِ جاورانی سرا زوراور کنت۔ شعر، بلکہ شعر ءِ اثر ایوکا عقل ءِ وسیلگ ءَ اناں، از ذہن، سسا ءُ پہم ءِ وسیلگ ءَ اخلاق ءِ سرا بیت۔ بلکن اگاں چے گوشنت، ہمے سلیمانی مندریک ءِ سٹ ءُ برکت ءَ کہ آ پگری ہاٹیگ ءَ اشانی دستا داتگ، انسان ءِ باتن ءَ جنز اشم ودی کنت کہ آ وت گہبودی ءُ شری انت یا گہبودی ءِ نیمگ ءَ بروک انت۔ ہمیش شعر ءِ بستار ماں چاگرد ءَ منی گون گپتگیں سلچہ، بزاں شعر ہما کار کہ بوت نہ کنت، آئی ءَ کنت۔ منتوار۔ ایش ات واجہ مقبول مبارک کہ مارا جوانیں سرپدی یے داتے، بلے ادا گپ شریں شعرے بوہگا انت، ہما شعر کہ آئی ءِ توکا شعریت بمانیت۔ نوں شہزاد نورا رضا بدیت، اللہ ءِ میار۔